Ubaso khöda daroma Lowalangi, moroi ba zura Gamaedola faza 22. Sura Gamaedola faza 22 ayat 9. Imane, "Si sökhi tödö ba falukha howuhowu, me ihetetö zi numana wangalazonia." Sa'oza tö. "Si sökhi tödö ba falukha howuhowu, me ihetetö zi numana wangalazonia." Imane ba bahasa Indonesia, "Orang yang baik hati akan diberkati, karena ia membagi rezekinya dengan si miskin." Bapak-bapak fefu, shalom. Shalom. Tasunö Lowalangi ba zi bongi andre, lawisa tasui ba PA, ba ube khöda tuho, berbagi dengan orang lemah mendatangkan berkat. Nah, tabe ba li khöda ia mena'ö, tobali dela howuhowu ba niha si numana, ya so khöda howuhowu. Na ta'osisi'ö daroma li Lowalangi, i'ombakha'ö khöda salah satu dania atau salah satu ciri orang yang baik hati adalah berbagi. Asese tarongo, sökhi sibai dödönia. Sökhi sibai dödönia khöda. Ada tanga soföna ta'ila. Belum. Ba gulidanö andre, so zi kayo, so zi numana. So zi fahöna, so zafa'abu. Posisi da'ö, ya'ita andre si so ba zi bagian. So gö niha si kayo moroi khöda, harus ta'akui. Harus kita akui. So niha si numana. Ya, tidak dengan tangan si tosi so posisi da'ö. Dengan isi Allah si ba. So ya ada. Imane khöda ba zi bongi andre, tobali ita howuhowu ba niha si tosasa moroi khöda. Fe'alambai dela howuhowu ba niha si tosasa moroi khöda, i'asogö howuhowu. Imane ba zura Gamaedola faza 20 awal, Amsal 28 ayat 27. "Siapa memberi kepada orang miskin, tak akan berkekurangan. Tetapi orang yang menutup matanya akan sangat dikutuki." Na ba li khöda imane, sanolo si numana, ba lö falukha wa'abu, ba samalugö hörönia, ba asese te'elifi. Salah satu cara hidup diberkati si dunia, manolo si numana. Asese falukha ita si numana. Ba hari bale, falukha ita si numana. Möi ita ba fasa sio, falukha ita si numana. Möi ita manö tahan, mani kada ba pom bensin, falukha ita si numana. Ba, me do manö sa zinga möi misa ba nomo. So, no? Selalu so. Ba ita ria ita re, na asese möi niha khöda si manö. Ya, kamane, so dangania, bebas so kaheni. Solohe ia, jadi babel. Tiap babel botolnya moroi khöda, na. Total botolnya moroi khöda. Tapi, imane khöda bohian, ne? Na tawagi ba zi numana, lö falukha ita wa'abu, luar biasa. Tidak akan berkekurangan. Niha samalugö hörönia, asese te'elifi. Hadia i'elifi ita niha na lö tabe khönia? Belum tentu. Belum tentu, ya, na lö tabe khönia. Tapi ya, so orang yang pilih. Ya, kita terkutuk. Lima woi ta soal. Hena lö so khöra, pas so itu tetap soal. Tapi faigi niha, si tobali howuhowu, masuk lagi, harasa kini masih mana? Iwa, tak akan berkekurangan. Ini jaminan Tuhan. Tak akan berkekurangan. Eluahania, lö akan falukha wa'abu. So manö wa'atobönö. Tenga gati wa'atobönö, ne. No falukha manö, no, bakha-bakha, ne, bagaimana falukha. Lö, bagaimana tu memang guna khöda. Ba, ibe'e langsung. Itu jaminan Tuhan. Menjadi berkat bagi orang miskin. Bahkan, saboto ba dödö, na tatolo-tolo niha andre. Suatu hari, kalau tidak, semakin hari semakin meningkat wajah. Yakin sedo. Yakin sedo. Ira bapak-bapak ni'omasi'ö. Hana man nifahaŵa sibai niha, sanolo si. Hana bapak ibu dari soal yang masih. Mereka sudah kami dulu baca 22 ayat 3. Orang kaya dan orang miskin bertemu. Yang membuat mereka semua ialah Tuhan. Ba li khöda, falukha ira zo'ana'a zi numana, somböi ya'ira fefu, ba ya'ia Yehowa. Eluahania, he kayo niha, he numana, asala zomböi ya'ita Yehowa. Fa'akayo fa'anumana, föna Zo'aya fagölö. Berarti, börö me fagölö, na ta'omasi'ö zi numana andre. Berarti ta'omasi'ö Zo'aya. Ya. Nah, si mane ya, tadi balik. Nah, pokoknya ndraono, misalnya, tölu ndraono. Tuhan, pokoknya sia'a segala laluannya. Si tatalu, lö segala laluannya. Siakhi, apalagi saya masih sekolah. Ya'ita man orang tua na datölu ndraonoda, sia'a, isöndra zoguna, na ibe'e khö nono tanö bö'ö sambua harazaki, ya'ita orang tua pasti senang. Tapi na sia'a khöda marazaki, siakhi, lö hadia razakinia, lö ibe'e khönia sia'a. Ai sa gögö perasaan ita satua. Ai mate. Padahal itu dua berhasil karena ke, udah melahirkan. Kan biasanya satu, berhasil pasti rasa. Berjuang habis-habisan satu, kita polisi namanya. Apa dia memang harus sisel? Ada gua tadi ngomong, udah nyawa dan yang lahir. Tapi kadang-kadang kenyataan, kalau berhasil dia, ya. Daripada dia jadi. Jadi ada zaman itu gua masalah. So ita. Tapi sama mama satua, iomasi'ö ia sia'a. Si no berhasil. Maksud sia'a dia berhasil, dia berhasil ya. Karena so satua, iomasi'ö, da ani ya, si no berhasil, kan itu yang satu. Tatu si manö, ita ada phone apa. Fagölö-gölö nibe'e-Nia. Bahkan na tatu sisi pada manö, ita lain phone. Lö pernah fagölö wa'oharazaki niha. Lö pernah. So zi tosasa, ba so zi kayo. Iŵa'ö khöda tobali dela huku. Ada börö, ba mangomasi'ö si numana, fagölö ira mangomasi'ö. So, si dua, ba Gamaedola faza 14. Gamaedola faza 14, ayat 31. Imane, samalawögö si numana, ba i'o'aya zo'aya. Ba sahakhö tödö si numana, ba ifosumange zo'aya. Ba bahasa Indonesia imane, siapa menindas orang yang lemah, menghina penciptanya. Tetapi siapa menaruh belas kasihan kepada orang miskin, memuliakan dia. Luar biasa, Pak. Fa'amusumayö ba niha si tosasa. Iŵa'ö ta'omasi'ö ira, ba no tafosumange Lowalangi. Jadi, famosumange Lowalangi tenga ha ba gereja. Tapi, hewisa ita ba keluarga, ita ba gereja. Tobali ita dela huku. Bersyukur kita lah. Nah, kamu sisi ada mungkin kamu bersyukur saya. Ya'o pribadi sama keluarga bersyukur saya. Nah, itu ada tanda tuh, si no no malu. Wah, berkat kemurahan Tuhan bisa seperti ini. Apa tuh, ya bisa kisah tuh, kasih rumah. Hanya bisa tamat SMP. Mungkin SMA mana lesah. Tamat SMP kalau IG satu. Hewisa ba tosasa. Tola si mane da'a, tatu börö ba masi Lowalangi. Nah, ia da'a, so gömö dödö. Hewisa ita gitu kan, na hobo, ba na hobo. Hewisa ita ba dalifusö. Tebai ta'e ba dödö, tebai tamane, ai, börö ba lö ia sa. Iya, bisa jadi sebenarnya. Tapi gömö dödö dan nanti kalau kita soal, tobali ta. Na tobali ita niha hobo-hobo, ba niha si tosasa moroi khöda. Ba, lö fagömö, lö mu'aböta ita. So, amin. Amin. Ia da'a, angina nusa, haniha niha si tosasa. Selalu, na mangandrö he so'aya. Lebih pada dödö. Ia so tobali hobo-hobo, ulana. Harus target yang pasti, ulana. Yang menjadi ini, ia so tobali hobo-hobo. Pasti itu turun pada so'aya. Pasti itu turun pada so'aya. Ia so meminta dalam. Dan percaya, bagi na tobali ta dalam, ba niha si tosasa moroi khöda. So, bicara Zo'aya ba moroi. Böi tamane ya, na tatulis tuh saat, di suatu hari dan itu bisa jadi itu loh bisa. So, kita itu loh ini. Börö ba falukha ya'o hobo-hobo dan ini, tuh kita no live itu. So, kita no live itu. Nah, apa no live kita? So, bicara Zo'aya mau gerakan ya, börö. Ba moroi. So, bicara Zo'aya mau kai lah kita. Enak gue kan kita. Ba, perkara soal dari ba lö. Jadi, ba Roma imane khöda, jadi böi. Dania ada so'aya. Gitu, Roma, betul. Ada sama dia. Aboto ba dödö. Wah, so masi da untuk mafalua. Paling hobo-hobo ba na. Meno mana. Hobo-hobo si fa'alu ba na. Wah, ada fakakebe. Ba, gue. Talifusö si tosasa. Otohi ba dödö ba na. Abölö ada apa mau lagi dia? Kalau kau bisa, gak apa lagi. Lö falukha ba, dozi ni siapa sih, siapa sih? Pada Yesus. Amin.